Kwape da ekotore atumunak luko Uganda amina akwap kec, ko Kalaki District, ŋesi da etolomunere apesur kede isap, nu edolte kece namba 745, kolomutos osomero 12 kotoma isomero 17 lu ajaasi o district lo Kalaki. Polo ne somero lo Otuboi Comprehensive SS Mohamed Senambi lo da esipejit asoban nu, ŋesi obu isalami keyaiton lo e district, kanu aitopolor takiro nu asioman, kede nu mam ikamanara kede nu asioman, ibore ejaiki e district alomar adoketait acie. I want to sincerely thank the teachers, the patriots who have come to make the day colorful as it is, and I pray that the best of good wishes be upon you. This is the second time we are taking Kalaki to a level. Kie milion achiel kede tol. Lia de tie pokere no, amiyo tich lia tie ot. Okwa okwe ibutu da bi miyo nowa. Iwacho no bidwe bino rwenyo kwe. Nando question tie be otim do benyo. Discipline for both teachers and pupils. Asoban nu ajaikina osomero lo Otuboi Comprehensive SS, kesi ajaikina RDC Kalaki, Sadik Batekana Bakale, kwape epejonon lo aŋosibib, abu kilip atumunak aimorikin, kanu asioman, nepepe kede pelu lo amina, aiwarit kede aigaŋit akwap kec nako Uganda. Then, as far as patriotism is concerned, I was among the 100 core members of patriotism in Uganda, the one they call the alumni, when patriotism was started in 2009. Worked with the Secretary for Patriotism for some time. Then later, out of about 101 people who started it, the president picked some five of them and then promoted them from the Secretary of Patriotism now to become RDCs. I was one of them. Kanuka TV East, Herbert Paul Eyoku, ko Kalaki District. Thank you.